Ya, tammi tharan, Kahor Bible Camp 2025 wui ngayā hi makatchaorang laga, nawui ngana bazar saikora, nawui mirin saikora chi, nathāhai ngasakngaiye. Awui pung atam chang hi, hiva. Ami kumli sanglaga, nadi ding sang sangai. Jonahwui, awui mirinli ana khai wuklungli pamwui chi machap yang sangai. Campers bing, leikashiya avābing, nathum saikorana minute akhawui vang mang ami kumli zangsi. Saikorana ami kumli zangsi. Leikashiya campers bing, leikashiya avābing, Varivarāwui eina tāthuihaira khala, morei hi, hina. Jonahna khai wuklungli pamlaga, tangkhamang mirinli sik kasā chi ana theiko. Jonahwui mirin eina ithumli ana matuikhala ko. Moreili okathui achiya, tangkhamang mirinna. Kha Jonah thāda, Varivarāli ngareikhung achiya, Varivarāli hāngkasangda ningkhami thei achiya, nali Varivarāwui chingri kahai, Varivarāwui lumashan khami, Varivarāwui sokhami sāranu. Amen. Ithumna ami kumli zangaire. Jonahna, "Cast me into the sea." Kachungkha samudrali ili hersanghaolu da kahāng hi. Khangave matui maningmade. Hi mikumo aksā machuk yangsi, ritlāk kahaiya tuilāke. Campers bing, nali samudra lungli, dam wui tara lung hili, thukwui kap kachili nali hersanghaora shi chiva, na khi phaningra do? It's a heavy word. Ritlāk kahaiya tui michang. Jonahna ngakaishida kahai chiwui vang eina, ana disobedient sākahai chiwui vang eina, ali kachungkha mayarli hersanglaga, ali khaina mayi sanghaoda. Khaina mayi sanghai chi, campers bing, nali Jishuna leishilāk eina nali hāngda khalei vāna. Varivarāli Jishuli i yonhaira da ningkhamatei hiva, ali ngareikhung chiya, chili Varivarāwui pangshapli i yonhaira da surrender kasā pa chili, Varivarāwui pangshap chili, khiwui vang eina khala chilakha, Varivarā a china, mirin chi nawui ningkachāng wuklungli zathailaga, ya Varivarā i yonhaira da ngareikhung pa chiliva, nana nawui yonkahai mirin chili mavārangsā, Varivarāna chipa chi phonna, chipa chi ningchānga. Nana mavārangsā, Varivarāna phaningungpa chi ningchānga. Nana mess up sākahai, nawui mirin ngareikhung pa chi, Varivarāna ningchāngsālala, nana mavārangsā, Varivarāna phaningungpa chi, Varivarāna ningchānga. Jonahna khai wuklungli pamlaga, pamda khalei hiva, Varivarāwui punishment, tandi khami maningmako, kha Varivarāna ali preservation, ali redirection khamina. Chihon khamina, ithumwui mirinlila, Varivarāli kazang atam tharanli, ana ithumli redirection sāmira. Ana mirin kathar chi ithumli pon sokra. Kachungkha samudra lungli hersanghaolu kaji hi, hiwui ngarai kachā hi, kachungkha chili Varivarāna ningchānga. Nawui kachungkha wuklung chi Varivarāna ningchānga. Hiwui ngarai kachā hi Luke chapter 5 verse 4 lila, Peter eina Jishuwui khararchan chili ithumna samphangda. Peterna ngayā shong chi, awui ngasotnaobingli ngasoda khai phāda. Masamphangmana. Ong yari pong lisa. Jishu Khristana kathuk vak chi huivālaga khailan chi hersanglu hāngda. Chikha Peterna phaningai tharan, awui mirin hiva khai kaphānaona. Jishu Khrista hiva carpenter na, mistri na. Mistri na khai kaphāwui maramli kathei da phaningsāpaida. Kha kachungkha mayarli, khailan chi hersang atam tharanli, khai kachungkha samphanga chi ithumna shāda. Leishiya campers bing, nali Jishu Khristana nawui mirinli katamnao akha sāda, nali katuk khamayā, thuk khamayā, thuk khamayā, otram chi nali tamngasakngai. Na shitkasanga Vareshinao akha sāda, Jishu Khristana thuk khamayā, thuk khamayā, thuk khamayā mirin chi Varivarāli milaga, Varewui nao, ngalāva naomayara akha sāngasakngai. Thuk khamayā mirin kaji hi, Jonahna kathukka lungli pamlaga, Varivarāna ali transform sāngasaknei. Peterli, kala awui ngasotnaobingli, kathukka ngayi lungli, khaling chi horsangasaklaga, athumli kathukka wuklung china Varivarā chili follow sāngasaknei, kamitak sāngasaknei, ali thikashura sāngasaknei, khai kaphāwui mi china, mi kaphā mi sāngasaknei. Jonahli, ali retransform sāngasaklaga mission accomplish sāngasaknei. Leikashiya campers bing, aja ya kama, Jonahna khai wuklungwui eina, malo shoklilaga, retransform, transform, ngachei lukhui kaji, khangacheiya mirin samkaphang chithāda, Jishu Khristana, nawui best version, nawui mathāmeikap kaji Varivarāna nali mikahaiya mirin, nawui sokhami mirin chi, Jishu Khristali thukka, kathukka nawui wuklung china ali phālaga, nali otram tamchinsakngai. Nali nawui mirin ali milaga ringngasakngai. Chi atam tharanli, Varivarāna nawui tuikhara atam tharanli, the best version chi na theira. Kha na Impalawui chaowui mirin thāda ringkhala, na chiwui khayam sāmei. Vareshinaobing ithumwui mirin hili mess up sāhaida, thuinamngasak haida, iwui ningkachāng chili zathaida, thuinamngasak haida, ningteolaga ringda khaleiya Vareshi chungda leida leinei. Chi ringda khalei mirin maleimana da hāngpaimanei. Iwui mirin chi, iwui ningkachāng chi thuinamngasak hailaga, ningteongasak haiya mirin chi, ngachak yang haiya mirin, mina sāda khalei mirinli mazang khangai mirin lei. Impala thirwui mirin chi, khaningung sāngai. Impala thir hi chaona ya, a hi 10 feet shikha chu chuida chongshapdei. Chao hiva hi feet 10 lāngda feet 10 chong, chuida chongshapdei. Kha ali feet 3 china fencing sākahai atam tharanli, a hi mamakān tharar shidei, machong tharar shidei, khiwuivang eina machong tharar khala jilaga, Impala thirna kachui kachungkha atam tharanli, kachili tāshungdei, destination kali land sāra khala kaji makatheiwui vang eina a hi machongleng jin wo. Fencing feet 3 chi machongkhaleng jin wo. Kachangkhatva Varivarāna ali pangshap kahai chi feet 10 chongshapdei. Kha mikumo ithumwui mirin chili, chamnao kateokha manglaga fencing sāsanghao, mei kachinao kateokha manglaga fencing sāsanghao, morei chi kateokha sākhuilaga fencing sāsanghao. Ina hāngda khalei hi morei himang maningmana chang. Hi henkhamei morei kachungkha lei chang. Morei chi ina fencing sāsang sāsangmanglaga feet 3 chuikahai chi, Varivarāna feet 10 chongkhangasak khangai chi, chi makān tākharar Vareshi leidei. Leikashiya campers bing, kha nana Impala thir thāda nawui mirinli fencing sāsanglaga, feet 3 chi nana feet 10 chungda kachungkha chungkhararna, na thāda chikathā situation kharā atam tharan chili, Abrahamli yanglu. Abrahamva awui destination matheimanei ko. Varivarāna ali call kasā atam tharanli, Varivarāna ali kaho atam tharanli, awui destination matheimanei. Varivarāli shitsangi. Varivarāli shitsangda kazat atam tharan chili, awui destination, awui sokhami mirin chi vāthāzanglākei, vāsamphunglākei. Chithākhameina, Jishu Khristali yanglu. Jishu Khristali yanglaga, nawui destination masā, mali matheisālala, nganuihaida nawui destination matheisālala, Jishu Khristali yanglaga, samudra kathukka lungli Jonahli horkasang chithāda, Peterna kathukka Nineveh vālaga khaning horkasang chithāda, Jishu Khristali yanglaga, nawui thukmei kang kachi wuklung china, Varivarā Jishu chili phālaga, nawui katam kashi, nawui Vareshi mirinwui shongza kakhui chi ngakhuingasakngai. Abrahamwui shitkasang chithāda, shitkasang build up sāngasakngai. Khiwuivang eina build up sāngasakngailo jilaga, mikumowui mirinli risk lukhangailakha, Varivarāwui sokhami chi rāpaimana. Varivarāwui mangāli mikumo ithumna risk makakhui atam tharan chili, mikumowui mirinli success maikharā kaji hi marāpaimana. Machang, mikumo ithumwui mirinli khamashung kaji hi, nganingkashok kaji mirin hi maleithukida, mirin hi mess up sāhaipai chang, moreili kongli kongli haipai chang. Aja mayā, nathumna khararchan shāhaira. Golan Island lepers bing, phārui kakazānao, kakazānaobingli pamkhavaibing, Golan Island da Philippines li khalei chi, nathumna khararchan shāhaira. Hiwui Golan Island kaji hiva Island of No Return kaji. Chili vākahai mibing chi mahanungluimana. Golan Island li vākahai mibing chi mahanungluimana. Phārui kakazānao saiko, phārui kakazānao saikora chili confine kasāna yang, quarantine kasā atam tharanli confine sāda yang, chithāda Golan Island va hiva Island of No Return na. Hili vākahaibing chiva mahanungluimana. Athumva thuinamhaowa, athumwui mirinli, phārui kakazābing chi mikumo saikoranali chaiya, thuinamhaida, athumwui thuikhanambing chi pamkhavai apamna. Golan Island li khamathā khikha maleimana. Mibing china ngachee sāra. Khanganai eina dong mavānganai, ngai mako. Ithumwui mirinli ithumna khalatta, ithumwui shongfa khuihai atam tharanli, mirin mess up sāda, iwui mirin chili ina ringda khalei hi, mibingna maringngaimada, na ngamshikahai sā mirin kasā sālala, phaningsangaiko. Golan Island chili nurse china, ana phārui kakazānaobingli otram kachungli mamānlaga awui mirin kachungkhanai chili ana pamkhavai machine chili ana, Awonrong lingsanghaina. Awonrong chi akānthuihai sālala, awonrong chi kharkhalaga, phārui kakazānaobingna phing atam tharanli, shim chi chapvāthairako. Shim chi phaklānglaga kaisarairako. Kakai chili awonrong kharshoklaga, awon wonda khalei chi theilaga, Golan Island phārui kakazānao, khangasaina pemtinghai, ning kathengna pemtinghai apam chili awon wonda khalei chi awonli yanglaga, ya, iwui mirin, phaklāng hili church pangkhaili awon wonmi khamathā mirin khalei chithāda ya, iwui mirinli mi phārui kazā sālala, there is another life. Mirin kathar khangayam akha leifui cha. Ya, athumwui mirinli awon chili yanglaga transformation, ngacheikhuiluishit kaji, khangacheiyam mirin chi samphang ngasaka. Athumwui kakhanang kakazā saikora chi malaihai ngasaka. Awon china wonda khalei mi khamathā chithāda, athumwui phārui kazā chi ngahānmamān, ngahānmamānlaga, Golan Island lepers bingna, mikumona ngachee kachāng kahaiya island chi, 19th century wui khararchan, 19th century wui khararchan na chang, chi one of the most tourist attract sālāk kahaiya apam akha sāda. Psalm 34 wui verse 18 li, malung shitkasābingli Prohona nganaimi, ningkachengbingli huimi. Hili hāngda khalei hi, iwui mirinli ina mess up sālaga, mirin chi akai akai sāngasakhai, mirin hi Varivarana phokhuiluishit kaji, Varivarana thāda, phokhuiluishitlaga asā akha ngasāluikashi chili, chili kahāng chiwui, khamathā chili kahāng maningmako, kha Varivarana hāngda khaleiva chiva, nawui thengkahaiya wuklung, nawui mess up sākahai kala, morei china pemlaga nali khanang ngasakkahai china, ya, iwui khamashei hi Varivarali misanglaga, Varivarali misanglaga, chiwui pangshap, Varivarali zanglaga, Varivarana khamiya pangshap chili, Varivarawui chingri kahai, Varivarawui pangshap samkaphang chili, kala khanang ngashei ngasakta, tangmang ngasakta, nali ngashei ngasakta khalei chili, nana yuikakhui chi, Jishu Khristali Varivarali zanglaga yuikakhui chili hāngna. Chieina, chithāda sāda, malung shitkasābingli Prohona nganaimi, chikathā khanangda khalei chi atam tharan chili, Varivarali ngarei kaung, Varivarali repent ngasā hi, Varivarana ningchānga, chili Varivarana pangshap, Varivarawui chingri kahai, pisap kasā, nali semkhuiluishit kaji chi, Varivarana chi, chili hāngna, chikathā Varivarali pangshap chili, Varivarana nganaimi. Ithumwuili, Varivarawui miracles hi samphangsa jiakha, leikashi campers bing, ithumwui pāngkhana darkar sai. Varivarali kaphā darkar sai. Ithumwui phāmeikap kaji atam hi Varivarali khami darkar sai. Jonahna khai wuklungli pamlaga, Varivara iwui eina, Varivarali ning khangatei atam tharanli, ali maloshok laga, ali transformation khangachei mirin chili ringngasak kachang. Aja mayā, leikashiya campers bing, Jonahwui mirin chithāda nalila ngacheingasakngai. Ngacheisā chiakha Varivarali seihā kasā darkar sai. Varivara iwui eina haira kajida ning khangatei darkar sai. Varivara chili nawui kathuka, nawui thukmeikap kaji wuklung china Varivara Jishu Khristali khami hi darkar sai. Jishu, i nawui vang ringke, i nganuisālala, iva, iwui mirinli thukkhamei mirin chi nali zanglaga, Jonahna khangachei mirin samkaphang chithāda, moreili tamungting haisālala, Varivarawui lukhamashan khami kahor samphang ngasaklaga, mirin pomi shi chithāda, iwui mirin ngachang, i nganuisālala, iwui varki kaji shongza i matheimana, mess up sāhaisālala, Jishu Khristana ningli thanmiakha, Jonah thāda ila horngai. Jonah thāda ila transform sāmilu. Lepers kazābing chithāda ila ngacheingasakmilu kaji hi Varivarali nawui khami atam chila sāngasakngai. Leikashiya campers bing, Varivarana nali, nawui mirinli storms, nawui mirinli singphan zingrong kharā chithāda, nawui mirin akhun tang sākahai ko. Na ringda leisā, nawui navā navāli Varivarana khuithuikahai atamla rāpai ko. Na ningtheng kahai atamla rāpai ko. Kha na ningtheng, na chotkahai atam tharanli, nawui bottom heart, nemmeikap kaji mirinli tākazang atam tharanli, Varivarali repent kasā, Varivarali na ringda atam tharanli, Varivarana nali transform sāngasaklākra, Varivarana nali ngacheingasaklākra, Varivarana nali miharhaimara, Varivarana Jonahli ngacheingasak chithāda, nalila ngacheingasakra, nalila Varivarana pokshokmilu ko. Leikashiya campers bing, aja mayā hina khanao sāhaora. 2025 wui Kahor Bible Camp hi marāmilu ko. Leikashiya campers bing, nawui wuklungli Jishu Khrista chili akshida latvishida, ina akhama khirā nali matheimana, kha Jishu, i nana i shongfa thanmira chiakha, i mirin nali mingai kaji atam chikhui khavai sāsa. Leikashiya avāvabing, leikashiya campers bing, rāzangkahai saikora ithum khipākhali mayangsa. Khipākhali mik rakshuklaga mayanghaisa. Nana mik rakshuklaga khayang atam tharanli, naova hi aja lungkakar thuihaira chang, aja pāng khangkālaga, ana akhama yonhuihaira da ning morei sāpai ko. Chikathā chi marāshok khavai vang, chikathā chila masākhavai vang, naongarābing vang seihā sāmisa. Ithum saikorana amikum mizangsa. Amikum, amikum mizangsa.